Mii maaba @Barbara_Nolan. Aanii binoojiinyag. Nishke mii na waa-zhichigeyaanh nangwa. Maampii ndoo-nakiitaage. Nbaabiiyaa wiya wii-bi-dgoshing. Mzinaateschige-gamgong waa-zhaad wii-o-waamjiged. Nahaaw. Oo, maaba bezhig dgoshin. Aanii. Gegoo na gwii-giishpnadoon? Ahaaw. Naagaans? Nahaaw, bezhig. Bezhig eta. Ahaaw. Nwii-gwejibdoon. Haa, nwii-gwejibnaa. Ki maaba nga-saa. Aabdek gwa naa maa nwii-gwejibnaa. Guanit kizat gnimaa. Ki weneng da sama wa. Nishke sa. Maanda maa. Maampii dash maaba nga-saa. Maampii biinjiying. Maaba ga. Gwii-mwaa. Enh. Na, maaba mdaamin e-baapaashkizod. Mdaamin. Maaba bucho nga-saa. Mdaamin nga-saa. Oo, maampii ksha. Mdaamnag. Maampii aabdek nwii-biinaag gonda. Bezhig naagaans. Niizh naagaans. Nso-naagaans. Niiwo-naagaans. Oo, naa maa geyaabi bezhig. Ahaaw. Naanan. Nii-saa gwa. Ni wajin shing. Gonda ksha naanan nga-saag zhe. Nahaaw. Maampii dash ge maaba nga-saa maampii. Maaba daa. Nahaaw, menwaagmig na ge? Menwaagmig. Wii-mnikwe. Enh, ngo-naagaans. Maanda ga-mooshknadoon. Nahaaw, bekaa. Baabii'shin. Aapji go naa da-mnwaagmi. Nishke. Mii ge aabdek gwii-nakaaznan nandan shkiizhgokaajganan oodi bi-biindgeyeg wii-o-gnawaamjigeyeg. Nandan aabdek gwii-biiskaanan. Maampii shwii go nandan aabdek gwii-mmoonan. Maampii biinjiying ga-mmoonan. Mii dash ji-biiskameg nandan. Aabdek nandan gwii-nakaaznan gnawaamjigeyeg. Oo, aapji go naa da-mnwendaagwad oodi. Enh, aapji go naa da-nishin. Nahaaw. Wii-dba'ge? Nahaaw. Bekaa. Aaniish naa mnik? $3, $4, $10. Oo, $10, $15. $15. Mii maanda enginde. Nahaaw, bekaa. Oops. Bekaa. $15. Mii engindeg, aabdek dash gwii-miigwe zhoonyaans. Da no we zhoonyaans. Ahaaw. Bi-ninmawshin. Enh, mii maanda mnik. $15. Mii mnik engindeg maanda. Miigwech. Nahaaw, maampii dash maanda nga-toon. Gii-dba'ge. Nahaaw. Maanda maajiidoon. Mii ge ga-maajiidoon oodi ni-zhaayin oodi. Gegwa wiin go ni-ziigwebshige. Ahaaw, aangwaamzin. Baamaa miinwaa ga-waabmin. Waa! Bskaabwidoon. Oo, maampii na. Oo, gaa gegoo ngii-toosiin wadina ki wech messi. Bekaa. Maanda. Ahaaw. Ogniiwaaboo. Ga-toon. Miinwaa dash maanda ge, maanda dash ge bangii. Nahaaw. Udinge. Ahaa. Miigwech gii-wiindmoyan nor mengi kenji. Ngii-nendaan mii tower. Nahaaw. Yep. Yep. Tu de gsinaa. Mama. Nagzhiins. Baa. Ahaa, baamaa. Miigwech, baamaa miinwaa bi-zhaak ta. Nahaaw. Oo, aanii, wenesh dash ge waa-yaaman? Ahaa, gegoo na gwii-yaan? Wii-naawkwe. Mii na gbakde? Nagzhiins? Ahaa, bekaa. Baabiishin. Ga-zhitmoon go. Maaba nagzhiins nga-zhi'aa. Nga-zhiitaa. Maampii go naa wii-saag epiichi-gizhisag. Nahaaw. Oo, niizh wiigo gwii-wiindmoon wenesh endaagdegwaa. Maaba nagzhiins gchi-nagzhiins. Maanda? Ahaa. Ahaa, maampii go naa toon. Angi go naa ekchinibna. Maanda dash? Gaa memkaach. Ahaa, gaa memkaach. Nahaaw, wisste. Maanda, chips ge gdama. Weweni go. Weweni giizo. Weweni giizod maaba. Maampii dash maaba nga-saa. Nahaaw. Nahaaw, mii dash miinwaa aanind. Na. Gondag. Mdaamnag. Mdaamnag e maaba yaan. Ngoding. Niizhing. Nsing. Niiwing. Naaning. Baa. Mii go mooshkneg maanda mshkimdens. Nashke, mooshkne. Nahaaw, maampii sa nga-saa maaba. Nahaaw, menwaagmig dash? Oo, gaa memkaach. Nahaaw. Aa ge nbiish. Giishpin wii-yaaman nbiish, ndaa-naadin bezhik. Oo, gaa memkaach. Oo, nahaaw. Maanda sa. Giishpin bi-wii-yaaman menwaagmig, ga-bi-zhaa. Ga-miinin dash bezhik. Ahaa. Oo, maanda ge aabdek gwii-maajiidoon. Shkiinzhigookaajganan aabdek waa-biiskaman oodi gnawaamjigeyin. Epiichi-gnawaamjigeyin aabdek gwii-biiskaanan nandan. Zhi oodi gnawaamjigeyin. Aapji go ga-maamiikwaab. Nahaaw. Aaniish mnik? Ahaa. $5. Gnimaa sa naa $6. Bezhik, niizh, nswi, niiwin, naanan, ngodwaaswi. $6. Ahaa. Ahaa. Bekaa. Ahaa. Bi-ninmoshin. Miigwech, geyaabi $1. $5 maanda. Geyaabi $1. Nahaaw. Mii wi. Nashke. $5 miinwaash $1. Mii go debseg. Miigwech. Nahaaw, baamaa gwaabmin. Oo, maanda ge naa gwii-miinin. Ahaa. Maajiidoon. Miigwech! Nahaaw, mii sa go naa wiiba ji-mooshkneg oodi wenji-gnawaamjigewaad gondag. Aapji go naa da-maamiikwaabwag. Nahaaw, nga-ni-zhaa geniin oodi. Got baamaa. Ahaa. Chi-miigwech espikin. Miinwaa kishkanda. Miinwaa gnaadmaagoom. Garden River Child and Family Services ezhnikaadeg. Nandan mzinaatesjiganan e-gii-zhitoowaad. Miigwech gdigoom.